Мэндэ амар, Буряадни. Иимэ нэгэ хүхюун зугаатай арадай биетэ бэшэ соёлоймнай ёһо тэмсээндэ тоологдодог, хэмнайшье дахаад хатаржа болохоор ёохор наадан тухайда өөрынгөө оложо мэдэһэн, хаража буулгаһанаа таанартаяа мүнөө хубаалдахаб. Цэцэг наман талын хазаргын дунд найтарья. Тэнгэ густал уурын хамандал дээр найтарья. Мүх цас сэрдгын хамар гүл дээр найтарья. Мүх хүхэ тэнгэрийн үүдэн дээр найтарья. Шармус хүмсэ гойхотой, нүүдэн дээр чи шам байна. Сондар содон гоёлтой. Хатар бүжэг гээшэмнай алишье арад зоной ажабайдал, ёһо заншалые элирхэйлдэг уран һайханай бүтээл гээшэ. Хүн түрэлхитэд бии болоһон сагһаань хойшо хамагай түрүүшээр тэрэ бүжэг гээшэл омог бүлэ соогоо һанаагаа нэгэдэжэ, зориг сэдьхэлээ зоригжуулан элирхэйлхэ тэмдэг болон бии болоо юм гэдэг. Ёохор гэжэ нэрын тухайда һаа, ёохор, еэхэр, ёхор, ехэр, егэр гэхэ мэтээр нютаг нютагай аялгаар ондоо ондоохоноор хэлэгдэдэг гээшэ. Зарим эрдэмтэд грек хэлэнэй ариусха гэжэ үгэһөө гаралтай гэхэ юм бэлэй. Баһа зариманиинь түрэг хэлэнэй ёгруу, дээшээ гэһэн удхатай үгэһөө гаралтай гэлсэхэ. Биетэ бэшэ үб соёлой шудалааша Үнэн-Бата «Ёо ухай, ээ ухай, ёо ухай» гэһэн дуудалгаһаа үүдэлтэй гэжэ тайлбарилһан байхада, ородой бүжэг шудалааша нэгэ эрдэмтэн бөөгэй дуудалга соохи «ягар», «ёгор» гэһэн үгэнһөө энэ нэрэ бии болоо гэжэ бэшэһэн ха. Гэбэшье ехэнхи зонууд буряадай эрдэмтэн Дугаровай шудалгаанай дүгнэлтын бултанһаа илүү үнэн байхаар гэжэ хэлсэдэг. Энэнь хадаа Ехэ Ёрдо хадануудай ойро олон зуун жэлэй тэртээхи хэгдэдэг, тэнгэри һахюуһаар хөөрэлдэхэ дуудалга, онгодуудтай холбоотой ёһо заншал байһан дээрэһээ, тэрэл нютагай набтархан хадануудай нэрээр ёохор гэжэ нэрэ гараһан гэнэ. Тэрэ Байгал нуурһаа баруун тээшээ Ёрдын наадан гэжэ дээрэ үедэ гэдэг байһан даа, тэрэнь ёрд гэдэг үгэнһөө ёохор гэдэгнай үргэлжэ гараһан гэжэ дуулдаха гэлжэ даа. Тиигээд яг албан ёһоной эдэ түүхэ намтар шаштирта баһа ёохор тухай һайнаар гоё тэрэ бэшэһэн юм баһа хомор гэжэ һанадаг гэлжэ даа. 2000 оной 7 һарада буряадай эрдэмтэн доктор профессор Дугаровай һанаашалгаар Ёрдын наадамаа ородой буряадууд һэргээжэ, тэрээнһээ хойшо олон дахин тэндэ сугларжа наадажа байна. Ехэ Ёрдо хада гээшэнь Еланцын тосхонһоо 8 километр, Байгал һайхан нуурай баруун эрьеһээ 2 километр зайда байдаг. Эртэ сагһаал буряадууд энэл 35 метр шахам үндэр, 700 алхам тойрогтой тахидаг обоо толгойнгоо тойрон, зургаан үдэр зургаан һүни хатар наададаг байһан тухайда хэдэн хэдэн эрдэмтэд номдоо бэшэжэ үлөөгөө байдаг гээшэ. Ехэ Ёрдо хадаяа тойроод, гар гараа барилсажа, битүү сахариг болохын тулада 700 алхам газарта хамагай үсөөндөө 700 хүн оролсодог байһан ёһотой болоо. Ямаршье забһар гаргангүйгөөр гар гараа баряад, нара зүб эрьехын ушарынь хадаа алибаа муу муухай юумые голомтодоо оруулхагүй хамгаалха гэһэн удхатай байһан ха. Заримдаа 2-3 мянган зон эндэ тэндэ суглаад, хэдэн дабхар сахариг боложо хатар наададаг байһан юм гэдэг. Тиимэл хадаа Байгал нуурай баруун эрьедэ байдаг Ехэ Ёрдо, Бага Ёрдо хоёр хаданууд 17, 18-дугаар зуун жэлэй урдаһаал буряад зоной хатар бүжэгэй түүхэтэй холбогдоһон баримта боложо байна.